እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። አሚን ዓም ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤት ክስታን ኤርትርያ ብፁዕ ቅዱስ አቡነ ሉቃስ እብ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ወዐዝ አስምዐው። ብፁዕ ቅዱስ አቡነ ሉቃስ እት ልእከቶም፣ እብ ክሱስ በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ወታሪኩ ሐብረ ዋስዐት ሐቆለ ሀበው፣ እግል ኩሉ ሸዐብ ኤርትርያ እብ ዓመት፣ እግል ክስታን ህዬ እብ ፍንቱይ፣ አሰናይ እብ ፈታ ወሰላም ምን ዘበን ማሪቆስ እት ዘበን ሉቃስ ዐዴኩም ቤለው። እታ እንወድዩ በዐል እባ ብናታ መቅደረት ሬፍዓይ እግል ለአለቦም የተይም አውላድ ሹሀዳ ወደገልል እግል ንስዴ ለአትፋቀደው ብፁዕ ቅዱስ አቡነ ሉቃስ፣ እብ ውሕደት ፈታ ወውፋቅ ዐድና እግል ንብኔ ልእከቶም ሓለፈው። ናይ ዮም ዓመት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ እት ሰእየት ለትሀይብ መርሐለት ሰላም ልትዓየድ ሰበት ሀላ ፍንቱይ ቱ ለቤለው ብፁዕ ቅዱስ አቡነ ሉቃስ፣ ሕኩመት ኤርትርያ ወአቶብያ እግል 20 ሰነት ለዐለት ከራህየት እንዴ አብደው፣ ሐዳስ ምዕራፍ ሰላም ምን ከስተው፣ ገባይል ኤርትርያ ወአቶብያ እት ሐዲስ ናይ መዓወነት ፈታ ወመስንዮት መርሐለት ዕዱያት ክምሰል ህለያ ሐበረው። ብፁዕ ቅዱስ አቡነ ሉቃስ እት ደንጎባ እግል ህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤርትርያ በዓል ቅዱስ ዮሐንስ በዓል ኬር ወበርከት እግል ልግበእ ትምኔቶም ሰኔ ሸርሐው። እት እዳራት ደዋይሕ ዑና ዐርጌናይ እንዳ አባ እስቲፋኖስ፣ ዴቢ ወጉቤል ሙዴርየት ጸሮና መደት ሽቅሎም ለተመ እዳርይን እግል በደሎት ሕርያን ሰርገለ። ሕሩያም ለህለው እዳርይን ከባደት ናይለ እግላ ጻውራመ ህለው መስኡልየት እባ እንዴ አግረሰው፣ ሳፍ ወሻፍ ከደማት እዳረት እግል ለአክዶ ወእት ፈዓልየት በርናምጅ ዐማር ተረት ዛይደት እግል ለአግዱ፣ ሙዲር ምዴርየት ጸሮና አሰይድ ኢዮብ ተስፋሚካኤል አትፋቀደ። ለመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቀርሐት ሽቁል እብ ጀህቶም፣ ለሐረዮም ሸዐብ እብ በቃዐት እግል ልክዶሙ ዱሉያም ክምሰል ህለው እት ለአክዶ፣ ሰዳይት ወጎማት ሸዐብ እግል ኢትትፈንተ ምኖም ትፋነው። ለሕርያን አስክ 26 ሰብተምበር እታ ተርፍ ሀላ እዳራት ደዋይሕ እግል ልትሰርገል ክምቱ ተአመረ። እት ምዴርየት ጸሮና እት 15 እዳራት ደዋይሕ ለልትከምከም 96 ዐዶታት ሀላ። እብ ጀህት ብዕደት፣ እት ዮም 4 ሰብተምበር እታ ምዴርየት እባ ዘልመት ዝላም ዐገብ እት አዳም ወንዋይ መደረት አጅሬት። እታ እዳረት ደዋይሕ እንዳ አባ እስቲፋኖስ በሪክ ሑጻ እታ ትበሀለት ዐድ እብ ቃቀት ወድ 23 ሰነት መይት እት ሀላ፣ እት ሴሌሎ ለትበሀለት ዐድ ህዬ አርበዕ ረአስ ምን አብዕረት ክም ሞታ እንደ ተአኸረት ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። መሕበር ወጠን ምስክነ ፍክር ወዐቦት እርትርያ ምን ክለ ዐድ ለትፋገረው 135 ተውዕያት ለልሀይቦ ወመስኡሊን ምዴርያት ምን ዮም ሰልአስ አስክ 7 ሰብተምበር እት ማርዒት ናይለ አረይ ምስክነ ፍክር ወዐቦት ለከድሞ አንፋር ተእሂል ነዘመ። ርኢስለ መሕበር ሌተናል ኮሎኔል ብርሃነ ቦክረጼ ርእየት ናይላ መሕበር አረይ ምስክና ፍክር ወዐቦት ሕቁቆም ደማን ክም ረክብ ወመንበረሆም እግል አስንዮት መጻጋም ክምቱ እት ሸርሕ፣ እብ ለሀ ከደማት ሕክምና እግል ልርከቦ ምስል ውዛረት ዓፍየት ለትበጽሐት መፋሀመት እት ፈዓልየት ትትዐደ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ተእሂል ለነስአው እብ ተረቶም፣ አሀምየት ናይላ ለእግሉ ደርሰዉ ተእሂል እት ሸርሖም፣ ውዛረት ተዕሊም እግለ አረይ ምስክና ፍክር ወዐቦት እት ስያሰት እንዴ ረተበት እግል ትግደም እሉ አረይ ረአይ ቀደመው። እት ምዴርየት ጎሉጅ እዳረት ደዋይሕ ኡም ሐጀር ምን መዓወነት መአሰሳት ዓፍየት ወእዳራት ለገብአ እት ወቀሎት ፈዛዐት ምጅተማዕ እቱ ለረከዛ ተውዕያት፣ መዓያ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር ለትትሐመድ ፍገሪት ትረከበት ምና። እታ እዳረት ደዋይሕ ለትሰርገላ ወራታት እግል ሐመዶት እታ ገአ እጅትማዕ፣ እብ ሰብ ምህነት ዓፍየት እብ ትሉሉይ ለትትሀየብ መሓደራት፣ ነዳፈት ድዋር አድመኖት ወለልዐደ ሕማማት እግል ራቀቦት ተረት ዛይደት ክም አግደ ትሸርሐ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ ባርካ መስኡል ነዳፈት ድዋር አሰይድ ዐብዱ ያቆብ፣ ነዳፈት ድዋር እግል አድመኖት እብ ደረጀት መዓያ ለትሰርገል ወራታት መትሐሳር እግል ልትሀየቡ አትፋቀደ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ ባርካ ዶክቶር ሐየሎም ኪዳነ እብ ተረቱ፣ እት ፈዛዐት ወመትነዛም ሸዐብ ለተርከዘት ነዳፈት ለትትሀየብ ከደማት ሕክምና ወወራታት ራቀቦት ለልዐደ ሕማማት ለለአደቅብ ሰበት ቱ፣ እዳርይን አውለውየት እንዴ ሀበው እግል ልክደሞ እሉ ትወሳ። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስያትና ለሰምዑ ጸናሕኩም አኽባር ቀበት ዐቱ ሐቆለ ሐጫር ሙሲቀት አኽባር ካርጅ። አኽባር ካርጅ። ቅብለት ኮርያ። ርኢስ ቅብለት ኮርያ ኪም ጆንግ ኡን እት ሩስያ ዝያረት ረስምየት እግል ሊደ ክምቱ ሐበረ። ርኢስ ኡን ምስል ርኢስ ቪላድሚር ፑቲን እንደ አመሕበረ፣ እት አደቀቦት ዐላቀት ክልኢተን ለድወል ክምሰልሁመ እት ናይ እድንያይ ወመንጠቀት ቅደይ እግል ልህደጋ በርናምጅ ክምቡ ሸርሐ። ምናተ ለዝያረት ምዶል ክምተ እስክላ ለትዋደሐት ጋሪት አለቡ። ዐዱ ምስል ብዕዳት ድወል ለባተ ዐላቀት እግል ተአዚድ ክምሰል ትሸቀ ለሐበረ ርኢስ ኪም ጆንግ ኡን፣ ቀደም እላ ምስል ሜርሐት አመሪካ ወግብለት ኮርያ ህድግ ክምሰል ወደ ተቃሪር ለአፍህሞ። እቅትሳድ ግሪክ እት ልሔሰ ደረጀት ክም ልትረከብ ርኢስ ውዘራእ ናይለ ዐድ አሌክስ ሲፕራስ ሐበረ። እብ አሳስ ሐብረ ርኢስ ውዘራእ ሲፕራስ፣ እታ ሐልፋ ሰኖታት 24 ምእታይት ለዐላ ቅያስ ሐገሌ እብ ሽቁል፣ እትሊ ወክድ እሊ እት 21 ምእታይት እቱ ክም ትከረ ተአመረ። መናበረት እቅትሳድ እግል አትሓያስ ምስል እድንያይ መአሰሳት እብ መትዓዋን ልሸቀ ክምሰል ህላቱ ለሸርሕ ርኢስ ውዘራእ አሌክስ ሲፕራስ፣ ሕኩመት ግሪክ እታ ሐልፋ ወቅት ምን እድንያይት ባንከት፣ እድንያይት መአሰሳት ማል ወብዕዳም መራክዝ ማል ለትሰለፈቱ ቢልዮናት ዶላራት እት አትሓያስ እቅትሳድ ዐዱ ዶር ክም አግዳ ልትሸረሕ ጻንሕቱ። ግሪክ እት ሰነት 2008 እብ ደረጃት ዐለም እባ ትከለቃ መሻክል እቅትሳድ መደረት ዐባይ ክም ጀሬት እተ ልትአመር። ናይ ደንጎባ ከበር። ኢራን። ኢራን አስላሕ ነወዊ እግል ጠወሮት ለከድሞ ማዳት እግል ተአፍሬ ለትትነፈዕ እቡ መብና በኔት። ለመብና እትሊ ወክድ እሊ ከደማቱ ምን አንበታ ለሸርሐው ሰብ መጽ ጣቀት፣ ኢራን እት ጠወሮት አስላሕ ነወዊ ዶር ዐቢ ክምቱ። እብ ምና እት ሰነት 2015 ለትበጽሐት እትፋቅ ነወዊ ሐቆላ ፈግረት፣ ኢራን ቀራራታ ነወዊ እግል ትጠውሩ ክምቱ ትሸሬሕ ጸንሐታ። እሊ ክእነ እት ሀላ፣ ኢራን ኤስ 300 ለትሰማ ድድ ሰዋሪክ ትሸቀ ክምሰል ህሌት አትአመረት። ለዐድ ለአስላሕ ምን ሩስያ እግል ትዛበዩ ለሰተተቱ በርናምጅ ክም ኢትዐወተት እት ተሐብር፣ እማደረት ከርስ እግል ትሽቀዩ ለትበገሰት። እለ ሐዲስ ናይ አስላሕ ተጠውር፣ ምስል አመሪካ ለዐለ እለ ፍንጌር ዝያድ ለኬልም ክምቱ መሐለሊን ሸርሖ። እት ኢራን እብ ትሉሉይ መነዕ ትቀርር ለዐለት አመሪካ፣ እተ መጽእ ወርሕ ኦክቶበር እት ረአስ እቅትሳድ ጨቅጥ እግል ልክለቅ ለቀድር መነዕ ሐዲስ አመት ክምሰል ህሌት ልሸራሕ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና ናይ እላ ሰዓት ዶል ለዐለ አክባር እትላ ታም ሀለ።